السلام عليكم. وعليكم السلام. عايز مساعدة للجامع؟ لا، الحمد لله، مشي، مشي، تعال. ليش؟ تعال ما تصعد؟ لا، عمو، لا. يوم الجمعة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: "من غسل واغتسل وبكر وابتكر ومشى ولم يركب ودنا من الإمام ولم يلغو كان له في كل خطوة سنة عبادة، أجر سنة عبادة، قيام وصيام." ما شاء الله. هذا حديث صحيح. هذا أعظم حديث بالأجر. بارك الله فيك. هذا يوم الجمعة، كاكا يمشي للمسجد، يوصل العصر. بس هسه مو من الوقت؟ ساعة بـ8. كاكا، أني متأخر. متأخر؟ إيه. ما شاء الله عليك. أسأل الله القبول. إن شاء الله. سلام، تركب. الله يوفقك ويدخلك بالجنة إن شاء الله. ما شاء الله. باشا، ساعة 8 سفينة دير تأخير بمل.